درود عزیز دوستلار. بیر منظومه یازمیشام کی خاطرات اوشاقلیغی نقل ائله‌ییر. امیدوارام کی خوشونوز گله. عنوانی: اوشاقلیق عهدی. یادیمدادی، 6 یاشیم وار ایدی. پلاستیکی چکمه‌م رنگی ساری ایدی. قونشوموز اوغلو آلانین تایی ایدی. رحم ائله‌مزدیک تا چیخاردی جانی، گئیردیک تا ترکییه دوبانی. آغ بولودلار سرین کؤلگه سالاندا، ایکیندیلر گونش گؤز قاش آتاندا، قونشولار آروادلاری جمع اولاندا، هر کس سؤزون بیر طرفدن سالاردی، بو سؤزلری ائشیدن مات قالاردی. حسن عمی ائششکینن گلردی، یئتیشنده اونون یوکون سرردی. اوشاق تکی قودوغونو بلردی، یالواراردیق کی میندیره ائششگه، آیاغیمیز بولاشاردی تزه‌گه. محبوب ننه تندیره اود سالاندا، خمیر قوروب ائوده چؤرک یاپاندا، گؤز تیکردیک تندیره یول آباندا، یول گؤزلردیک تازجا چؤرکلر چیخا، بیزه وئره، یا وئره دوستوم تیخا. ملوک عمه دووارلاری ساغاردی، نئجه گؤزل سود بایدایا آخاردی. گاهدان بیری ساغیلماقدان قاچاردی، دئیردی: «قاچ بالام، اونو توت گتی، توتانمادین، اوتوینان آللات گتی.» شروان خالا ائوده تولوق چالاردی، کره‌لرین توتوب تشته سالاردی. گاهدان پیشیک ائیرانینی جالاردی، بیز قاچاردیق، بالا قوزون یوراردیق، توتاندا حیوانی گاهدان ووراردیق. حدیقه باجی دئیردی: «100 یاشیم وار، مصیبتلی، بلالی بیر باشیم وار. من اوروسو گؤرموشم، آغ قاشیم وار. کنده گلیب ایستردیلر ماتیشکه، من قیز ایدیم، برکیتدیلر کندیده.» فرق ائله‌مزدی، یایدی یا بهاردی، سؤیدوم عمی اولاغا سو قویاردی. قودوق ووروب سطیل سویون جالاردی، دئیردی: «باخ، خیرات اؤله‌یدین گئجه، قورتولایدیم سنین الیننن بیجه.» قیش گلنده داغ کیمی قار گلردی، آغ بولودلار پنبه کیمی الردی. کریم قاردان بیر آخاغان سالاردی، آغام آیاق‌قابلارینی باساردیم، کؤکه وئریب آخاغاندان آخاردیم. بایرام گلیب رنگلردیک آشیقلاری، بیکاللاردیق دؤشک یاستیقلاری، تمیزلردیک حیطده‌کی قارلاری، سبزه‌لری، دوزمه‌لری دوزردیک، یومورتالاری رنگله‌ییب بزردیک. اسد درویش کتده موشک ساتاردی، داییم اوندان بسته موشک آلاردی. کوچه‌لرده ریو ریو چالاردی، دئیردیم: «وئر منه ده موشک آتیم.» دئیردی: «قاچ، نه قد سنه من چاتیم.» قونشولارا پاجادان شال سالاردیق، نئچه مدت گاهدان دامدا قالاردیق. بیر جورابا اؤزوموزو یوراردیق. بیز خوش ایدیک جوراب اولا یا کی داش، مهم بودو، هدیه وئریبدی یولداش. بیرام گونو بیزه بیر آیری گوندو، وصف ائله‌یه بیلمیرم، چوخ چتیندی. عینی ننه سوتو تکین شیریندی، اوتاقلاری قوناق اوچون بزردیک. گؤروشمه‌یه کندی تمام گزردیک، گؤروشمه‌یه کندی تمام گزردیک. آشیق حیدر تویلاردا ساز چالاردی، مردم وئرن هدیه‌لری آلاردی، آلیب پولو تئز جیبینه باساردی. بیز باخاردیق شاید دوشه پول یئره، قویمازدی او نوبت چاتا بیزلره. گؤردوم کریم اوغلو رحیم تویوندا تمام اوشاقلارا وئریبله بایداق. دئدیم: «منه وئرین»، ولی نه فایدا؟ چوخ آغلادیم، منه بایداق چاتمادی. ننه‌م آجیقلانیب منی تاپلادی. کاش قئییده‌یدی او اوشاقلیق عهدیم، یا کی گؤره‌یدیم او زمانکی بختیم. انگار اوندا وار ایدی تاج و تختیم، کاش کی اصلاً بؤیوکلوک اولمایایدی. فلک بیزی بو درده سالمایایدی، فلک بیزی بو درده سالمایایدی. با تشکر، خدا نگهدار.